Bonjour, tonton Philippe. Bonjour. Koman i lé ? Oh, sa va. Sa va ? Ouais. Bienvenue dans l'émission Clip pou zot, hein. Ou koné lémisyon Clip pou zot ? Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, ou la télé bonpé, oh. Ben oui, tanzantan, oui. Tanzantan, hein. Ouais. Pou sa, ou yèm dan Kanal Austral. Ben, sa mèm, le clip la, pi le, koman i apèl sa, lot émisyon kuizine. La kuizine. Ouais. Tout le moun i yèm lémisyon la kuizine, hein. Ben ouais. Hein, ou gard plito la zourné oubien sinon le soir an redifizion ? Ben, moin, ben, ékout, la zourné. Le soir, non. Le soir, ou dor bonèr ? Ouais. Banna i di parèy poul, ou dor bonèr ? Ah, sé terminé, laktialité fini, moin, o li, moin. Hein, non, moin, kat an sa ou sink an sa, ou la ni shant in ti morso pou nou, té apèl Mon ti poul. Ouais, Poul péi. Poul péi. Ouais. In ti morso la shanté sa pou nou, hein ? Mi rapèl ankor sa. Hein, hein. Ben, hein, ouais. É ou, kan ou gard Kanal Austral la, ou yèm bonpé la mizik ? Ben oui, oui, oui. Ouais. Sé moin, anfin, mizik de, koman i apèl sa ? Mi yèm tout lé mizik, mé moin na dé mizik préféré. Ah, ben oui, kom tout le moun. Oui, voilà. Hein, ou na in pé la mizik ou yèm, in pé ou yèm moin. Oui, voilà. Mé ou gard tout, tout le Kanal Austral lé ouvèr dopi matin ziska soir. Oui. Hein. Sof apré kan na dé ti séri dan zot, kan ou la, mi... Ah oui, apré, ou rovien. Ben ouais, ouais. Voilà, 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 voilà. Néna in morso, di amoin, ou yèm bien, hein, Olivier Brique. Ouais. Hein. Ah bon. Anfin, kom mi yèm prèsk tout son morso, mé néna inn la, li lé pli, anfin, li tien amoin pli a kèr. Hein, mé kèl morso i apèl sa ? Mon sèl rézon, non, mi rapèl pi. Mi koné pa tro son non, moin. Sé Didon ? La kit la tèr son péi, la. Ah, ouais, voilà. Dakor, mi voi, mi voi. Mé son... Sété pa son dernié, sa, hein ? Non, non, pa le dernié, sa. Ah, hein, ouais, ouais. É Olivier Brique, ou té ékout ali dopi lontan, ou ? Sé in ti marmay la grandi avèk nou dan la télé, sa ? Oui, ben, zistoman, ben, moin la koni dan la télé mèm, oui. Hein. Ben, voilà. Anfin, moin la koni, moin la vi dan la télé. Ah, dakor, alor, bon. Parske, apré, in zour, nou la pas in mariaz, moin la rankontré dan le mariaz. Li la ni shant in morso dan le mariaz, ben, ékout, la, moin la fé son konésans vréman an pèrsone. Hein, ouais, ouais, hein. Ouais. In ti marmay, lé ankor zèn, mé li lé plin de talan. Oui, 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 oui. Hein, plin de talan. Ah, oui. Mèm plin de talan an tan ke shantèr, mé plin de talan osi an tan ke mizisien. Oui, oui. Sé in bon mizisien, hein ? Ah, oui, oui, oui. Ouais, li i zoué de tout, li. Ouais, voilà. Ben, li tien in pé sa son papa osi, hein. Ah, Carino. Ben, voilà. Ouais, Carino. É pi, sé moin le kouzin de son papa, sé mon kouzin, tout lé shanté ladan. Ben, koman i apèl, sak i abit la, Marcelino, sak i abit la Plaine, la. Marcelino Chaton. É Gaspard. Gaspard, ouais, voilà, ouais, tout sa, tout la fami, ben, la tout fami, mèm sa. Voilà. La fami Brique. Ben, voilà, ben, ouais. Hein ? Lé bon. Ouais. Mé, ou ékout sa, alor ? Ben oui. Lé bon, alor, hein ? Ouais. Alé, alé, ékout sa, alor. Ouais. Malad mamouré, mèm si tousala lé transparan, koman sa la arivé ? Pi koman nou la fé ? Mi demann amoin tou lé zour. Mi souvien ankor kan listoir lavé komansé. Lété o azar, mé sé konmsa nou la rankontré. Nou té la kozé konmsi antré nou lavé lamitié. Mé an réalité, shakinn té pou gard son sékré. Le monn té a lanvèr, sèt nou té voi sé le kontrèr. Lamitié té pa dan nout kèr. Moin la rakont aou mon rèv, in tranzision la pas dan mon tèt. Sé la moin la vi amoin avèk ou. Ouais. Malad mamouré, mèm si tousala lé transparan, koman sa la arivé, pi koman nou la fé, mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Mé mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni draké. Sèt maladi mi pé aprouvé, malad mamouré. É mèm si tousala lé transparan, koman sa la arivé, pi koman nou la fé, mi demann amoin tou lé zour. Lamour sa lé sérié, moin la konpri sa rienk dan out zié. Mé mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke moin la ni draké. Sèt maladi mi pé aprouvé. Pi évidaman, èk le tan nou la fini par konprann ke nou té amouré fou tèlman, mi gingn pi kontrolé. É ou la konpri ke mi néna bon lintansion. Donn fo mo vizion, épi ou la Donn amoin linspirasion, out kèr lété fèrmé, mé ou la pa ézité pou fé amoin konfians. Sé moin té détien la klé, a ou mèm pou koné, sé pou sa nou la rankontré. Malad, ma mouré, mèm si tousala lé transparan, koman sa la arivé, épi koman nou la fé, mi demann amoin toulézour. Lamour sa lé si ayé, ma la konpri sa rienk dan out zié. Mé mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke ma la ni dragé, sé sèt maladi mi pé aprouvé. Malad, ma mouré, mèm si tousala lé transparan, koman sa la arivé, épi koman nou la fé, mi demann amoin toulézour. Lamour sa lé si ayé, ma la konpri sa rienk dan out zié. Mé mi té pa la pou plané, pétèt ou kroi ke ma la ni dragé, sé sèt maladi mi pé aprouvé. Sèt maladi mi pé aprouvé. Bin, tonton, nou revoilà, nou lé ankor la, dan le karo d'boi, in, avèk apré morso de Olivier Brique, in, na dot morso ke ou yèm bien konmsa. Oui, oui, mé na tèlman, na tèlman, tèlman, ou gingn pa tro shoizi, bin, li shoizi o azar konmsa. O azar, o azar, sé in morso Olivier Brique, sa ? A bin, mi koné pa. Atansion, in ? A bin, oué, oué. Bon, mé la, mi vé ékout in kou Routié, fé roulé Routié, Jean-Roland Miguel. In ? A, mé Jean-Roland Miguel, normal, li travay DDE. Travay si la rout. Bin oué. I fo kroizé si la rout laba. Oué, oué, bin, ékout, ou va fé, fé nou noté, in. Oué, oué, fé roulé Routié. Oué, nou savé fé konmsa mèm, in. A bon ? Mé mi koné pa moin sa. Sé le tit mèm sa ? Mi koné pa tro, mé de tout fason, sé shofèr, in, routié. Voilà. Bin, bon, alor. É Jean-Roland Miguel, ou koné ali dopi lontan ? Moin la koni ali dan le parti bal, avan sa, mé, bon. Li romont. In, li romont. Mé, an fin de kont, mi koné pa li. De figir, mi koné pa li. In. Ma vi li in foi, dan in salon bal, té la mizik. Mé apré, mi koné li dan télé. Dan télé, ou koné ali. Voilà, voilà. Kanal Austral. Oué, voilà. In, banna di, dan le tan, li abiyé an rouz. Bin oui. Ou la romarké ? Oui, bin, nou, la roulèv. Shemiz rouz. Nou, la roulèv osi, sé konmsa, in. In, oué, oué, oué. In, bann, sa, sé le group Cayenne, sa. Sa mèm, oué, sa mèm, oué. Le group Cayenne, Nouvelle Génération. Voilà, voilà. Sé sa, néna in bo pé marmay, néna la. Oui, néna in fiy osi i shant bien, néna la. Anfin, le non, mi koné pa tro. Oué. Pi, mé bon, oui, oui, bien sir, bien sir, bien sir. An plis, sa fine pas shé nou. Oui. La amenn in kou, la. Apré, néna in jenn osi, in jenn garson osi, i shant bien osi dedan. Oué, oué. A, voilà. Jean-Roland Miguel, alor. A, Jean-Roland Miguel, li shant in bo pé, sa. Le soir, kan néna bann manifestasion, mariaz, kominyon la, toultan, ou voi Jean-Roland Miguel. Oui, mé li lé dan le group, anfin, koi. Cayenne. Non, oui, sa, sé lorkès, mé dan, koman, Family, koman ? KDM Family. Oué, voilà, li lé dan se group-la osi, li, mi kroi. A, mi kroi pa tro. Bin, li té dedan, bien. A, pétèt li té dedan avan, mé pétèt, mi kroi pa. Bin, sé pa, anfin, nou profit, nou fé in ti koukou Moustapha Badi. Oué, voilà. Ki gard anou, in, le patron de KDM Family. Oui, bin, pa lontan, ma vi ali télé osi, oué. A, bin oui, li fé la kuizine isi. Voilà. Ali avèk Alain Ramanisson é tout sa. Oué, Bernard, tout sa, Bernard osi té la. Non, non, bientôt. Ou la vi lé zékstré. A, mi koné pa, mé ou la vi sak i apèl le bann anons shé nou. A, pétèt alor. Voilà, lémision mèm sera la semèn proshèn, la semèn ki suit. A, bin, pétèt alor. Voilà, la semèn proshèn. Lémision avèk Moustapha Badi. Oué, oué. Bernard ki fé la kuizine, épi apré Alain Ramanisson, Olivier Brique, Jalsa des Îles, Stelio, pardon, Stelio sera la osi. Oué, oué, oué. Bin, voilà, in pakèt de moun. É an parlan de Stelio, bin, Stelio, ou koné, li fé parti de Cayenne Nouvelle Génération osi, in, avèk banna osi, in. Mi koné pa. Si, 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 li shant avèk banna, li zoué avèk banna, li basis avèk banna. A. Oué, oué, oué. Mi koné pa. Tout banna lé abiyé an rouz, kan i parl dan télé. Gard in kou, ou voi bien mèm. Bin, non, mé sa, mi voi de figir, mé le non, mi koné pa. Bin oui, voilà. Oué, voilà. Bin, lé bon, alor. É nou sava alor ? Bin oui. Avèk Jean-Roland Miguel é le morso i apèl, mi koné pi. Fé roulé Routié, mi kroi. Fé roulé Routié. Oué, in afèr konmsa, oué. Mé nou va alé gardé si ou kay trouv ali, in. Bin, ékout, éséy, si ou trouv pa, mèt in ot, in. In Miguel mèm. Lé bon, ma mèt Miguel mèm alor, in. Voilà. Lé bon alor, lé parti alor. Alé, fé roulé. Alé. La min o, moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, kréol solidèr ansanm, mèt la min o. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Kisa la ni pou mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ti moun noir, si ti dans, mi dans. Ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, wi, nou yèm sa. Kan ti madam la pou krazé. Ah, nou mèm rényoné. Na lé gars la pou mèt dofé. Ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, i donn paké. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, kréol solidèr ansanm, mèt la min o. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, kréol solidèr ansanm, mèt la min o. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Kisa la ni pou mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ti moun noir, si ti dans, mi dans. Ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, wi, nou yèm sa. Kan ti madam la pou krazé. Ah, nou mèm rényoné. Na lé gars la pou mèt dofé. Ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, i donn paké. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, kréol solidèr ansanm, mèt la min o. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, kréol solidèr ansanm, mèt la min o. Moin tout sak mi vé, kan sé gay dan paké, nou mèt la faya ansanm, alon rényoné. Kisa la ni pou mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ti moun noir, si ti dans, mi dans. Ah, nou mèm rényoné. Kan Jean Roland i mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, wi, nou yèm sa. Kan ti madam la pou krazé, ah, nou mèm rényoné. Na lé gars la pou mèt dofé, ah, nou mèm rényoné. Kan Jean Roland i mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, i donn paké. Kisa la ni pou mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ti moun noir, si ti dans, mi dans. Ah, nou mèm rényoné. Kan Jean Roland i mèt lanbians, ah, nou mèm rényoné. Ala nou la, séga, wi, nou yèm sa. Kisa la ni pou mèt lanbians. Tonton, nou lé ankor la, alor ? É bin oui, bin, ousa i sava ? Ousa i sava, in ? Oué. I rès la mèm, in, i ékout la mizik tout la zourné. Bin oui, oué. Kanal Austral lé fé pou sa. Mèm kan ou la pou rien pou fé, ou tann fé in ti travay dan la kour, ou fé konmsa. Ou mèt Kanal Austral, fors in pé, ou ékout la mizik. Bin voilà. Mé pou la zourné, ou fé kui kari, bin, mi mèt Kanal Austral. In. Kom di mon kamarad la, momon i yèm. Momon i yèm. Non, san vèks la pèrsone, in. Momon i yèm, momon i yèm. Ou gard bien télé, ou alor ? Oui, bin oui. Non, san vèks la pèrsone, in, parske, oué, oué. É tout la zourné konmsa, ou i gard tout sa, dopi lo matin ziska lo soir, in. Oui, mé sof kan, kom di, kan ti zémision. Oui, voilà, in ti séri la, bin, la, i fo gard in pé lot. É apar ke la kuizine, la bann zémision de voyaz, ou yèm bien ? Voisinage. Oui, Voisinage, oui. In. Voisinage, oui. In. Oui, bin. Lé gayar i dékouv, oué, bann, sétadir ke, bin, ou voi dé zandroi ke, bin, moin la zamé alé, mi pran pa ke m'alé osi, mé mi vé dir ke, bin, mi éséy instri amoin dési sèt émision la. A bon ? Anfin, mi di instri amoin, ke la pli d'instri. Aktièlman, nou voyaz Madagaskar la, sèt semèn la, in ? Mi kroi ke moin la vi lékstré la. Oui, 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 oui. Mi éséy voyaz Madagaskar la, oué, oué, oué. Bann anons, in ? Oué, oué. Parske ou koné, anou, voilà, su Kanal Austral, nou lé roi de la bann anons, nou, in ? Oué. Nou, bann anons i dir 3 minit, nou, in ? Oué, oué, oué. Oué, oué, bin, in, mi di tan ka fèr. In, vo mié ke lo moun i fine bien voir la bann anons, li koné si i plé, li bien, voilà, la, li rès dovan kan lémision i pas. Oui, mé, a, sèlman apré, sa va, fo konèt kan li pas. Lèr, lèr. Lé marké dosou. Oui, mé défoi, mi pans pa tro, gard si lékritir fin la. A, donk, mi ékri tro fin, alor. Bin, anfin, pou moin, in. Mèt in pé pli gro proshèn foi, alor. Pou moin, pou moin, tro fin, parske amoin, la vi lé ba. A, dakor. Mèt in pé pli gro, alor, proshèn foi. Bin, si lé posib, oui. Anfin, pa rienk pou moin tousèl, mi pans ke mon kamarad osi, la vi lé ba, lé... A, bin oui, ou na rézon, ou na rézon, in. Voilà. In ot morso ? Bon, sa di, la, Gaby morso. Laikin, sé mon non ? Ouais, Gaby Laikin. Ouais. Sa, ou koné ali bien, Gaby Laikin ? Oui, bin, sétadir ke avan sa, sa té shèf d'orkès. Anfin, mi la sa di shèf d'orkès. Épi moin, dan, kan li té fé dé bal, alor. Hein. Ouais. Bin, la, mi vé ékout Belle-Mère. Belle-Mère. Mi pans ke sé Belle-Mère, mi pans ke... Oui, Belle-Mère. Mé o dernié klip, sa, bin, sa, lo dernié, Belle-Mère. Parske Gaby Laikin, nou lé dan lo mèm az. Hein. Alor, sa vé dir ke moin, la koni ke kan li té dan lé zorkès, bin, li la pas pa mal dan lé zorkès, in. Ah ouais, mé viv bonpé an Frans osi, in. Oui, oui. 25 an an Frans, in, ouais, ouais, kan mèm, ouais, in. Ouais, Belle-Mère, in, voilà. Mé li èm bien son bèl-mèr, ou la vi koman a la fin, oui, li anbras son bèl-mèr. Oui, bin oui. Souvan, défoi, kan ou voi la shanson, kan ou voi lo klip, ou di, bin, alé, bin, li èm pa son bèl-mèr. An fin de kont, non. Sé pa, mé li èm bien parske, ouais, ki èm bien shati bien, konmsa li di, voilà, in, bin, voilà, li shati in ti pé, konm li di, mé, oui, apré, an fin de kont, li èm bien, oui, son bèl-mèr. Oui. In, bon, ouais, bin, nou fé in ti koukou a Céline, alor. Son madam. Oui, son madam, in, oui, ki gard anou tou lé zour. Bin, parske son zanfan, li dans dan lo, sa, la. In, sé lé sèr de Céline, sa, donk, ah, dakor, dakor. Ah, ouais, sé lé zanfan de son bèl-mèr. Mé, oui, mé nana, i fé dé ti fiy, i dans dan in klip, mi ékout pa. Ah, plito, in manm de la famiy mèm. Oui, posib. Mé bon, alé, oui, nou ékout sa, alor. Alé, bon, anvoyé. In, Belle-Mère, Gaby Laikin. Anvoyé. Mé bon, alor, in. Ouais. Alé, in. Bèl-mèr, ou na vilin manièr, ou bour out lé dan tout zafèr, zafèr demoun i rogard pa ou, sé kat matin, wa gingn lo kou, asiz in pé out kaz, fé in ti marmay, okip tout ménaz, arèt in pé pas kaz an kaz. Oh, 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 oh. Bèl-mèr, kosa ou fé ? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèl-mèr, sa la pa manzé. O mi èm aou bèl-mèr, mi vé pa i ariv malèr. Bèl-mèr, kosa ou fé ? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèl-mèr, sa la pa manzé. O mi èm aou bèl-mèr, mi vé pa i ariv malèr. Ma la fine soné bonpé tan, shak foi bèl-mèr, lo kor li bon, li na touzour se ti kozman pou li di atou o té fé, non. Kozman, kozman pikan, i mank pa ditou bèl-mèr. O mi èm aou bèl-mèr, mi vé pa i ariv malèr. Bèl-mèr, kosa ou fé ? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèl-mèr, sa la pa manzé. O mi èm aou bèl-mèr, mi vé pa i ariv malèr. Avèk bonpé tout zafèr lé klèr, li sèsh pa avèk midi katrèr. Boug-la, li koné la mizèr, ma la zamé vi pran la kolèr. Kan lo soir li sort travay, li rant vit son kaz, li donn manzé volay, apré li lir son zournal. Voilà kosa li fé. Bèl-mèr, kosa ou fé ? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèl-mèr, sa la pa manzé. O mi èm aou bèl-mèr, mi vé pa i ariv malèr. Bèl-mèr, kosa ou fé ? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèl-mèr, Sa la pa manzé. Omi èm aou bèlmèr, li vé pa i ariv malèr. Bèlmèr, kosa ou fé? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèlmèr, sa la pa manzé. Omi èm aou bèlmèr, li vé pa i ariv malèr. Bèlmèr, kosa ou fé? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèlmèr, sa la pa manzé. Omi èm aou bèlmèr, li vé pa i ariv malèr. Bèlmèr, kosa ou fé? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèlmèr, sa la pa manzé. Omi èm aou bèlmèr, li vé pa i ariv malèr. Bèlmèr, kosa ou fé? Arèt in pé, souplé. La di la fé bèlmèr, sa la pa manzé. Omi èm aou bèlmèr, li vé pa i ariv malèr. Ében, tonton, hein, apré Belle-Mère, nou lé ankor la mèm, hein, dan lo karo d'boi, la, isi mèm. Bin la, mi sava avèk in, anfin, mi asèy di in kaf, hein, parske in kaf. In kaf. Ou, ah, ou, si lontan, ou, parske mintnan li abit La Rényon, hein. Bin oui, bin alor. 40 an an Frans, mé mintnan li abit La Rényon. Bin oui, é 40 an an Frans, touzour... Dopi in moi solman. Touzour... Mèm pa, moin d'in moi li abit La Rényon, la, hein. Mé touzour kréol mèm. Ouais. Ouais, bin alor. Ah bon, sé in kaf, alor. Ében, mi èm son, ke li lé dégizé la. Ah, ke li lé dégizé par in madam la ? Voilà. Hein, ou koné madam la, koman i apèl ? Ouais. I apèl madam Katosh. Ouais. Hein. Ah. Hein, èl lé komik, li. Bin oui, bin, apré, lo tin apré, la pli apré. Ah, lo tin la pli, ah, bin, la pli, madam Katosh la pli sipli tout lo tin. La pli tout lo tin. Bin, lé normal, hein. Ah ouais. Hein, nou parl de Jean-Paul Volnay. Oui, mé sé pou sa lo tin té vann shèr osi la. Jean-Paul, si ou gard anou la, hein. Dégaz madam Katosh la, hein. Ouais. Lo tin i vann shèr, hein, Jean-Paul Volnay. Jean-Paul Volnay la viv kanmèm 40 an an Frans. Sété la mèm périod ke Gaby Laï-Kun, épi dan la mèm, oui, banna gran kamarad, zot dé, de tout fason, hein. Mi kroi li té faktèr laba, li. Ah, li té faktèr, li, ouais, ouais, ouais. In Rényoné faktèr an Frans. Ouais. Hein. Ah, pou moin, sé in gran shantèr. Sé in gran shantèr? Oui, oui, in gran shantèr séga. Hein, hein, ouais, ouais, ouais. É son bann morso la, bien, bien mark dé zépok, sa, hein. Oui, oui. Ah oui, oui. É ou la koni son morso li té fé, li té apèl Lo Mous, sa? Oui, bin, mi asèy di, bin, sé pa ke bann i okip sa la, di, bin, sa pa bon, la siprimé, alor. Mi asèy di, bon. Apré lo morso. Ouais. Apré, li la shanz dé troi ti parol dedan. Oui, mé solman, la, li pé roprann lèr, mèt, shanz dé parol, épi a rofé sa, hein. Bin oui, bien sir. Apré sa, sé, Mé la di Lo Mous la, li poz dési. Partou. Partou. Apré, li poz si son viann. Oui, li poz si son morso. Sak lé sèk, sak lé... Ah, li lé sèk, sak lé gra, li poz dési tout. Ah, Jean-Paul Volnay, Jean-Paul Volnay, si ou ékout anou la, mon noir, hein. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Mon pov vèy télévizion, li ras dan mon min lo télékomann. Alor mi sava dan lakour, li vien oir si mi sa pa fimé. Mi pas dèrièr baro pou koup in ti pé sitronèl. La li vien akiz amoin dégradé pasé lé démoizèl. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Pou alé magazin Zara, li donn amoin touzour volan. Li di amoin mi kondui myé, zalouzi zot i koné poukoué. Lèr li rant magazin linz, mi rankont mon ami Yolan. Nou pou boir in zi doranz, li di amoin non, sa ronm aranzé. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Pou èspliké, parské lo madam lété tro zoli. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Dimansh matin nou sava lamès, domann Bondié shomin galizé. Kan li vien zigil amwin, kontrol koman mwin lé abiyé. Apré sa nou sa simétièr, dobout ma pans mon plansh sapin. Li la pléré kan maladi ali, andan la vié rapi anmèrd amwin. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 anmèrdan mèm. Anmèrdan, anmèrdan, fanm la bien anmèrdan. Anmèrdan, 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 mé nou yèm mèm. Bien anmèrdan. Ah, Zaki lo sha. Èske nana la pwin ? Ah bin, mé si Zaki la pwin, mèt lo garson. Ah, lo garson, bin oui. Voilà. David lo sha. Voilà, ouais. La mi ariv ékout aou pandan lo morso i vien fini, ou tann réfléshi, kisa ou sa mèt apré. Voilà. Voilà, voilà, hein, Zaki lo sha, hein. Zaki lo sha. Ou la koni Zaki lo sha, ou ? Pa tèlman, non. Hein. Non, mwin la pa koni, mwin la koni ali konmsa, li shantèr, li, mé mi koné pa. Hein. Sété in gran sindikalis sa lontan. Ouais. Ouais. Hein. Mé bon, kan li la désédé osi, li parèy Jean-Roland Miguel. Ouais. Ouais. Mé la, li done biro, li. Mé sé in boug de karé karé, hein. Ouais. Si na pou dir fout, li dir fout. Ah oui. Ouais, ouais, voilà, ouais, ouais. Ouais. Bin, fut in tan, li té fé in pé la politik, mé nou dira pa lékèl, hein. Oui, bin oui, mé zistoman, la, li la prézant ali Saint-Pierre, non, di pa, di pa, di pa, di pa dan kèl parti, va. Non, pa di kèl parti, mwin, li la prézant ali Saint-Pierre. Voilà. É sé tou, hein. Ouais, ouais, ouais. Mwin la pa di okin parti, mwin. Dèrnié, mwin la fé in kuizine avèk li, ou rapèl ? Ouais, ouais, mwin la vi, mwin la vi, ouais. Ou la vi, la kuizine, hein ? In bo vivan, Zaki. Bin, Monsieur Zaki lo sha, pardon, Monsieur Zaki. Ah, mwin, mi vé pa dir mésyé, li, hein. Li vé pa, ah, ah. Koman sa di Zaki lo sha ? I gingn pa. Voilà, bon, bin, bien sûr. Le respect avant tout. Mais bien sûr. Le respect avant tout. É apré, la pèrsone i di, bin, non, mi vé pa dir mwin, té, é apré, bin, nou mèm, nou pé pa dir in pèrsone konmsa, pli vié ke nou sirtou, épi dir li in tèl, nou pé pa. Hein. Fo touzour dir mésyé, parske, bin, nou, papa la, momon, nou vié gran zan, sé la mont anou viv konmsa. Bin oui. Mintnan, par kont, David, mi gingn apèl ali David, mwin. Oui, mé sa, sé David, son garson. Laz. Ah, bin, nou la mèm az, prèsk. Voilà, bin oui, ouais. Donk, David, sa shant in morso, la, aktièlman. Ouais. I apèl In bizou, OK. Ouais, sa mèm, ouais. Anfin, koman i komans ? Retrouv anou 20 an apré. Ouais. Hein, konmsa, la, hein. 20 an apré, ou 30 an apré, ou 40 an apré. Oui. Sa lé vré, sa, défoi, bann morso konmsa, la. Eh bin oui, oui, oui. Hein ? Ouais, ouais. Épi pou mwin, sé in shanson lé tann, lé aprésiab, lé a ékouté, sa i vé dir a médité, si fo bien. Ah, médité pou sèrtin, hein. Voilà, ouais, ouais. Dèrnié foi, mwin té avèk David, la di amwin konmsa, son papa, kan li ékri lo morso, li di konmsa, « Retrouv anou 30 an apré. » Ouais. Ali, kan li la romèt lo morso, li di, « Retrouv anou 20 an apré. » Bin ouais, li lé in ti pé pli jenn, li anlèv 10 an dési, li. Bin oui. Bin, li anlèv 10 an dési, bin. Ouais. In klip té fé par Dominique Volia, ke nou fé in ti koukou, Dominique, hein, Sunshine 974. Dominique Volia ki la fé lo klip de se morso-la. Eh bin, nou gard tout suit, David. Eh bin oui, anvoyé. In bizou, OK, i apèl lo morso. Ouais. Alé, bin, lé parti, alor. Apré, la, tout Johnny Jumper. Ah ouais, ouais, ouais. Alé, si shoval, Johnny Jumper. Retrouv atoué vin tan apré, i fé amwin tou drol. De plus en plus déluré, sa sé ou ma parol. Dé troi rid an plis, forséman, avèk lé zané. Sinon, Marie-France, kom ou lété, ou la résté. Kèl éré azar, alon rakont out ti parkour. Koman sa, ou na kafar, malérèz an amour. Pourtan, la haute société, toi-même, la fé ton shoi. Mwin, ti shomèr a koté, mi fézé pa lo poi. Koméla, ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa sinkant an pou nou fé kom néna vint an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, poukoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bonpé pli vit ke moin. A kinz an moin té zéro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli jumper, mon sheval i moukat amoin. Lé kpat mi yèm pi, mi gingn pi, le kor i suiv pi. Sa sé pa dan le tan, té gingn fé sa ninport koman. Lé fi té la mod, falé épat lé zami. La té la périod, minision té rèv pa fini. Shakinn nou la fé nout vi, pli ou moin réisi. Toué la trap in rish mari, moin na mon fanm osi. Laz nou la arivé, nou la pi rien pou nou prouvé. Éséy pa forsé sak la natir fine éfasé. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa sinkant an pou nou fé kom néna vint an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, poukoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bonpé pli vit ke moin. A kinz an moin té zéro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli jumper, mon sheval i moukat amoin. Koméla ti koné bien, pou nou dé na pi rien. Lé pa sinkant an pou nou fé kom néna vint an. Lèr nou navé lokazion, nou la pa gout la sézon. In ti bézé, poukoi pa, mé sa i arèt la. Kafrine, fo konprann amoin, Lucky Luke, tousa lé loin. Zordi mon lonbraz i tir bonpé pli vit ke moin. A kinz an moin té zéro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli jumper, mon sheval i moukat amoin. A kinz an moin té zéro, mé zordi moin sé zéro. Mèm zoli jumper, mon sheval i moukat amoin. Oui. A ou shèn 23. Oui. Parske 23 sé sur Canal Satellite. Oui, voilà. Voilà, voilà. Hein, si ou té sur Zéop, té gard la shèn niméro 6, sa. Pétèt, oui, mé mi koné pa. Moin la, tout lé zot, moin la, apré sa, moin la, hein, mé Zéop, poko ariv koté ou ? Mé bientôt, pétèt, va arivé. Ben, pétèt, nana, si, parske la, a shak instan, télévizion i tinn, i mark, sé pa kosa, tapé OK, validé, kosa, mé mi fé pa sa, mi koné pa sa. Hein, ah ouais. Bref, moin la, sak moin la, moin la, sé. Mé bon, é sirtou, SFR, té shèn niméro 20. Si ou té sur SFR, mé le pa, oui. SFR. Non, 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 ah, ou non, sur Canal Sat, ou. Canal Sat. Hein, avèk la parabol, la. Voilà, voilà. Sèl kan la pli i tonm, i fo, oui, ben, kosa ou va fé ? Ben, pa pou sa, li gingn pa, kan la pli i tonm. Ouais. Ben, tout demoun. I frit. Ouais, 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 ouais. Sé pou sa, de pli an pli, fo itiliz la box é pi satelit, hein. La box, kèl box ? La box, la box, la box, Non, tonton, la box, le ti boitié, i mèt internet dési, la. Ah, mé excusez-moi, mi koné pa tro, tro, ouais. Oui, ben, mé avèk sa, mèm si na le van, apré, ou la poin problèm. Ah bon ? Ben, hein, mé Canal Sat osi, na in box koméla, i apèl la box de Canal Plus. Ah bon ? Voilà, hein, bann demoun néna in pé le van, i anpèsh azot gard Kanal Austral, hein, mé ouais, zot i sava shé Canal Plus laba, zot i demann in box de Canal Plus. Ah, dakor, dakor, ouais. Voilà. Mé apré, na sipléman a péyé, non ? Mi pans. Non, sé pa si i revien pa moin shèr. Ah bon ? Oui, ben, alé fé in tour laba Canal Plus. Anfin, pa moin, va alé, marmay, va alé, parske moin mèm, mi koné pa tro, tro sou, ben, ah, ou apiy sou le bouton niméro 23, ou voi Kanal Austral, lé bon. Voilà. Mi pèz tèl bouton, tèl zafèr, voilà. Mi fé sa, mi rogard pa lézot. Mé ah ouais, moun, ou marsh zamé san out shapo ? Ben, mi sé pa, parske solèy i pok mon tèt. Solèy i pok out tèt ? Voilà. Ah bon, ouais, ouais. Akoz demoun lontan té marsh avèk shapo, demoun koméla i marsh pi avèk shapo ? Té, ben, mi koné pa tro di aou kosa, poukoi. Parske, sé pa, avan sa, ti travay dan kann, ben, falé mèt shapo. Pétèt shapo la gardé, mintnan, tout dan in biro. Mé sa, i di biro, hein. Mé pa bezoin shapo. Épi shapo, anfin, sèrtin pèrsone la fine di amoin, di, ah, i rolèv pa ou lo shapo, i rolèv pa. Ékout, i rolèv, i rolèv pa, moin mi mèt mon shapo. Mé ou, ou marsh toujour èk out shapo, in ? Bin oui. Ah, ou toultan ou na out shapo, in ? Voilà, ki soi pti, ki soi lo gran. Ou na plizièr tip de shapo konmsa ? Konmsa, moin na dé. Ah. Épi lot, bien sir, shapo koboy, in. Ah. Moin na dé osi. Ah bon ? Ouais. É an fonksion koman ou sort, la, ou shoizi out shapo ? Voilà, voilà. Anfin, sa, pou moin, sa, shapo dimansh, shapo lé zour de sorti, épi lézot shapo, sa, bin, shapo la marsh, shapo... Shapo de tou lé zour ? Voilà, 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 ouais, ouais. Ah, dakor, alor. Kaskèt, ou mèt pa ? Non, non. Ah, o shapo. Ouais. In, lé bon, la. Ouais. In, in. Shapo koboy, ou na osi ? Oui, voilà, voilà. In, in. Ouais, shapo koboy. Dakor, alor, bin, lé bon, alor. Ouais. Ok, alor. Eh, mé nou fini in ti morso. Sé moin ki gingn lo ti morso, alor. Fo roulé. In, néna in morso ki fonksionn bien, ki marsh bien. Oui. Mi koné pa si ou koné Gérard Ranger, i apèl Racine des Îles. Ah oui, oui, oui. Koman i apèl ankor se morso, in ? I fé rien. Lo morso, lo dernié morso, i apèl I fé rien. Ah, mi koné pa si sa son dernié morso, ouais. Oui, son dernié, sa, moin, mi koné, i pas shé nou, ziska Kanal Austral tou lé zour. Ah, sé, dann bor la rivièr, la. Oui, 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 oui. Ouais, dann bor la rivièr. Bin, amoin, mi èm lot la, moin. Kèl lot ou èm ? Anfin, anvoy amoin sèt la. Lo non, mi trouv, ouais. Hein. Sé pa sa bann promié morso, sa. Hein, sa ki manz la fès poul kom, sé pa sa mèm, sa. Manz kom bann volay blan, i manz la fès poul, la. Ouais. Hein ? Moin, sé pa sa mèm, sa. Bin, momon toultan, kan mi rogard laba, i di amoin sa. Ah, bin, li koné rienk morso la, li, parske na rienk sa mèm dedan. Mé la, na ékout in lot morso, i marsh bien, plis de 65 000 vues sur YouTube. Ah. Bin, le morso, na koi, na in moi, in moi é dmi a pé pré. Oui, sé dan fon la rivièr, la. Dan fon la rivièr, ah ouais, le morso, ouais, pa, li fé rien, hein. Ouais, ouais, ouais. Mé nou kit la ti, alor, tonton. Ouais. Hein ? Parske apré sa, li na in lot morso osi, koman i apèl sa, Voir le monde, avan, ah, Voir le monde, Voir le monde. É sa osi, té bien. Ah ouais. Lavé lot morso avan, la, sé pa si, voilà, fès poul, la mèm, sa. Ah. Anfin, alé. Dakor, alor, bin, bon, alor. Bon, bin, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok, hein ? Pa de problèm. Bon, rès toujour branshé su Kanal Austral, alor. Oui, bin oui, oui. Hein, toujour branshé. Bin, kom di patoi, momon i èm. Alé, nou artrouv, tonton. Alé, sali. Alé, orevoir. Alé. Alé, orevoir. Sali. Sa i fé rien, sa, momon. Amoin, mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon. Parske mi koné san okin dout, eh, ali mèm pou moin lé bon. Moin, mi kri aou for, mon momon. Mé pou ou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rienk ou mèm. Dési mon zié, kan mon kèr té i sèy. Ou di amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la zié rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Bèl ipokrit i kri amoin, vié frèr. Ziska dan mon kaz, zot i étinn la limièr, kan zot i koné zot lé pa in bon zardinié. Bien paral lodèr mon fimié. Konbien la péri, konbien lété anba dedan. Oti moin lé sir, lavé plis lo dan sé blan, mon Bondié lé gran, tou puisan. Sé ke tié pa moin é rann amoin ankor pli for. Ou di amoin konbien la trenn mon non dan la bou. Ou di amoin konbien la zis rien kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Mé sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié, Bondié. Parske mi koné san zo